Muy buenas tardes, hermanos y hermanas y jóvenes en general. Les saludo en nombre de nuestro Señor Jesucristo. Nobetsajeitakempi maaroni, ebankari, antiaripe, abakachari, irijaniki, nobetsatakempi ibajiroki Tasorentsi. Oka meka noneayetempiro irineane Tasorentsi, ojita título, ojita Tasorentsi irinti nintantsi. Tasorentsi irinti nintantsi. Okanti irineane Tasorentsi, okame neantakotakero, ijibatiri aparo isankenare Juan. Okanti Primera de Juan, vamos a leer la palabra del Señor. Primera de Juan 4:7, dice: Amados, amémonos unos a los otros, porque el amor es de Dios. Todo aquel que ama es nacido de Dios y conoce a Dios. 8. El que no ama no ha conocido a Dios, porque Dios no es, dice, el que no ama no ha conocido a Dios, porque Dios es amor. ¿No? Meka nonkamantempiro oka yabeneji irineane Tasorentsi, okanti aparo, Primera de Juan, ikantetiri aparo isankenareni Juan. Okarati otsi, okarati 4, neantakotakero, okanti, amados hermanos, kuanchi iyenti, chiontipe, okanti irineane Tasorentsi, pinintabakajeitanakea maaroni, aparopeni abiro, iro ikoiri Tasorentsi. Okanti, porque Tasorentsi irinti nintantsi. Ikanti pinintabakajeitanakea, pintsipabakajeitanakea maaroni, pinkemisantajeitanakeri maaroni atiri, poyatasanotanakeri Tasorentsi maaroni, pinintabakasanojeitanakea, porque irinti Tasorentsi ashitarori oka nintantsi. Iri ashitarori Tasorentsi ikantetiri el amor. El amor, estar unidos, unánimes en el Señor. Ankemisanteri Tasorentsi, ankisoyeri Tasorentsi, anintabakanakea maaroni. Iro okantakeri la palabra irineane Tasorentsi, okantakotiri irineane Tasorentsi, noshaninkape pinintabakajeitanakea, pinkemisantanakeri Tasorentsi, kameetsa ajatantyari anta inkiteki. Meka oka apite, okanti irineane Tasorentsi, en esto conoced, no, perdón, en el 8, el que no ama no ha conocido a Dios, porque Dios es amor. Iro okantiri neantantsi, yora kari nintantatsiri, yora kishimainetantatsiri, yora kantantatsiri, eiro pijata inkiteki, te pinkanteaji, te pinkameetsataji, abinti antirori kari kameetsatatsi. Ainirorika irimano, neanetirori kantantatsiri, okame nokantakempiri, te irineeri Tasorentsi. Okanti irineane Tasorentsi, yora neiriri Tasorentsi, yora kemisantasanotatsiri, chiora irimatero irinintabakajeitea. Tempa paita Tasorentsi ashitarori nintantsi. Okanta kemi narori, narori niote ora noametantiro irineane Tasorentsi. Noametajeitakeri maaroni atiri. Meka patika noneabakeri yonta ashaninka, nokantabakeri. Paita yonta irinti antirori kari kameetsatatsi, irinti yonta kundari eiro ijata inkiteki, irinti yora kundari osheki ikoshiti, osheki ikabeanti, osheki paitarika yantayetiri. Narori nea, ora, oametirori irineane Tasorentsi. Te noninteriji yonta antirori kari kameetsatatsi. Meka paita okantakoti oka irineane Tasorentsi, okanti oka irineane Tasorentsi, nokantimainetantirika yora atiri, naro te noneeri Tasorentsi. Aunque ineabetana noametanti, noametanti inkirishiki, noametantiri atiri, pero okanti irineane Tasorentsi, pineirika Tasorentsi, entonces pinintabakajeitea, iro ikoakeri Tasorentsi. Ankemisantasanojeiteri maaroni. No, iro okantakotakeri okame irineane Tasorentsi. 9, okanti: En esto se mostró el amor de Dios para con nosotros, en que Dios envió a su Hijo unigénito al mundo para que vivamos por él. Yora meka Tasorentsi inijantakero inintantsi antaroite, itiankakeri Jesoshi aka kipatsiki, ikantetiri hace 3000 años de atrás. Itiankakeri Tasorentsi a través de ikantakeri María, otsomontetanake, meka Tasorentsi itimakotake, meka ikebeanake, meka ijaitake anta yoametanakero irineane Tasorentsi. Yamenakeri yora jokiitachari, yoabisanakeri. Yamenakero tsinane antirori kari kameetsatatsi, ikantetiri ora ikantiri adulterio, pino ikantatsi, Tasorentsi ikabintsajiro. Ineakeri yora morintetatsiri, yora morinte, Tasorentsi irirori ikabintsajiri. Te inkanteji Tasorentsi ari najiri iri morintetatsi ita, te inkanteji onta antirori kari kameetsatatsi ontayata paamariki. Te inkanteji Jesoshi. Jesoshi ikanti tsame anintero, tsame noabisakotero okatsinane osheki, osheki ashinonkaka. Iro nokantakempiri meeka shaviini aviro noshaninka amenakerori oka YouTube, pinkemisantasantakeri Tasorentsi jaokarika pinakeri, jaokarika pitimi. Iro nokantakempiri meeka shaviini. Bueno, en castellano voy a traducir. Dice la palabra del Señor, el amor de Dios. Amados, amémonos unos a los otros. El amor de Dios, todo aquel que es nacido de Dios conoce a Dios. Nosotros, si es que somos, ¿cómo nosotros podemos saber si es realmente hijo de Dios? Si realmente conoce a Dios. Es simple. Si un hermano no ama a su hermano, no ama a su prójimo, quiere decir que como no ha conocido el amor, tampoco no ha conocido a Dios, porque Dios es amor. Y la Biblia nos enseña que nosotros tenemos que amar, aunque tal vez seamos pecadores, sea perverso, aunque tal vez es, no sé, lo que sea, cualquier cosa que le haga nuestro hermano o vecino, o lo que sea. Y la Biblia dice tenemos que amarle porque conocemos el amor y el amor es Dios. Así es que la Biblia dice, el que no ama no ha conocido a Dios, porque Dios es amor. Si muchas personas dicen ser, aman a sus prójimos, está calumniando, está hablando atrás, está diciendo cosas que no es, empieza a hablar de su hermano, empieza a chismear, empieza a hablar cosas de lo que tal vez, en vez de hablarle otra cosa, sino es amarle, decirle Dios te bendiga, Dios te ama, aunque ellos nos han ofendido, aunque ellos nos han maltratado, pero nosotros como somos hijos de Dios tenemos que mostrar ese amor de Dios. Por eso dice la palabra en 9, dice, en esto se mostró el amor de Dios para que con nosotros, en que Dios envió a su Hijo unigénito al mundo para que vivamos por él. Como Dios es tan amoroso, como Dios es tan bondadoso, que envió a su Hijo Jesucristo en la tierra, en medio de perversidad, en medio de esta tierra donde que hay maldad, hay corrupción. En ese tiempo también, en el tiempo de Cristo también había lo que es religiosidad. Pero Jesucristo, al ver la mujer, tal vez la mujer adúltera, él dijo, nadie te acusa, porque Dios trajo el amor, porque Dios es amor. Por eso Jesucristo no dijo, ah, bueno, que la fornicaria, bueno, que se muera, que vaya al infierno, eso es su problema, porque está haciendo cosas. Jesucristo ninguna manera dijo de esa manera. Jesucristo dijo, tus pecados son perdonados y no vuelves a pecar. Y eso estaba mostrando el amor de Dios profundamente. Ese amor se llama amor ágape, agapos. El amor ágape Jesucristo mostró muriendo en la cruz, sacrificándose, porque era Dios. Dios podía quitarse la vida, como también podía hacerse la vida, como dice la palabra del Señor también, porque Él es un Dios poderoso. Él puede hacer cosas, puede sanar, puede crear, puede realizar cosas, ¿no? Pero Él nos enseña que nosotros debemos amar a nuestros prójimos y a nuestros hermanos. Eso es el mensaje en esta tarde. Bueno, este mensaje es para la comunidad nativa asháninka, la comunidad nativa asháninka que en diferentes asháninkas que se encuentren. Y yo les digo en esta tarde que Dios me los bendiga y amémonos unos a los otros. Amar es orar por tal hermano. Amar es bendecir tal hermano si Dios me está bendiciendo mucho más o me está enriqueciendo, bendecir al necesitado, llevar algo a alguien, a nuestros hermanos que están necesitando. Entonces, eso es el amor, el amor de Dios. ¿Quién es el amor? El amor es Dios. Y como nosotros somos hijos de Dios, hija de Dios, entonces tenemos que mostrar ese amor que ya conocemos a Cristo. El que ha conocido a Dios practica el amor. El que no ha conocido a Dios, entonces ese hermano no ha conocido. O sea, si el hermano no practica el amor, no practica el perdón, no practica lo que es la unidad, entonces no ha conocido a Dios y por gusto está en la iglesia. Dios lo bendiga. Hasta acá conmigo. Novetsatakempi maaroni, nojata, pasonki.